Welcome to today's lesson, ladies and gentlemen. Today, we're learning about even more numbers in Garifuna. 1,000, 1,000, 1,000. 1,997. 1,997. 1,997. 7,381. 7,381. 7,381. 1 million, miyonu, miyonu. 1,521,702. 1,521,702. 1,521,702. 1 billion. 1,000 miyonu. 1,000 miyonu.